Gaymei lou thuan. Aniu sei hei katina nian mai the. Kumna sa tiki sound hei katina gaymei khang rui twna aniu karam ta kan tina the. Ravguangc ruina zialouna sei aniu hapta mei tuang Sunday, mei, ata kamei tuang hapta chansaeng Ravguangc rui nduanglouna aniu khou kamnammei tuang ma nga sei hei, mei tuang Ravguangc Jisu Khrista ruina ringcthau damei tuang timei khou aniu mata khatna sini huayney cham dat khang Ravguangc ruina kaganv tiiloumei khang ta Ravguangc ta daina thungc ku e. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw diu. Sei hei aniu, sei nganvna aniu khou mei tuang duan hei city khou swna thu kariu dat nuh mang, kariu dat ngam mak nganv taw taw khou bam bam e. Baihbaihmei kailuang nam, baihbaihmei khou thu ku khou dat ni bam bam the twmei khwan chumei ganv khou mpeyna neihla the. Kumna city khou bam bammei nunc guay khang ni huayney khalana bam bam pu o twmei tei kumna salou khang the. Mata khat aniu mei tuang ganv hei la makmei hu khou, Ravguangc khou aniu kat gulouna huayney khou, ngam pary rimei Ravguangc, nang pam khou guang e, sei hei ni twna nang tuang ringhmei tuang lat khou ruina mata khatna khwan sini kathay ncham nimei tuang khou nganv hei nang ba khwan siloumei tuang e. Nang ruina aniu guayna ta kachulou o, nang tuang Bumaengh ruina aniu guayna khang asei hei nang tuang ringhmei tuang lat khou tei ruina kachu kathatlou dat pu diu khang tiiguloumei tuang the. Nang ruina, nang tuang Bumaengh ruina pary pouc swlouna pu diu khang Jisu zanc khou silou e. Amen. The kumna aniu phuamling khou bam bammei guay, thukmei swna RNBA churches guayna khou kumna neihlamei zaeng thuan riumei tei kumna chadauh damei tuang the. Ravguangc zauzian paan khou rui nang taw kingtow bammei hei, ai taw kingtow bammei hei Ravguangc zauzian suaihiam paan rui the. Kumna sei hei aniu mata khat zauc nchamlou khang Kalumlu riksaneina tachat, Psalms number 78, mi khou tei ruina aniu sei hei kathay ncham zauc khou mata khatna khang de. Kumna Ravguangc ruina taw hei aniu khang taanc thu taanclou ni tiki, aniu ruina aniu tuang lwmmei suanmei rui ni or kumna ta aniu tuang zat thangc ruina aniu Ravguangc ruina taanclou nimei tei, kamei ruina taanclou khang twloumei khou tei aniu lwm makmei, kumna ta aniu ruina kamei rui taanclou nuhmei tuang lwnlung khou tei aniu bam makmei hei kumhmei ruina Ravguangc ta tina limit tiswloumei tuang. Kamei rui taancni khwan sini nang rui ai rui nuh makmei zaeng khou rui, or nang rui ai ruina kamei rui taanclou nimei tuang lwnlung khou tei bam makmei zaeng khou ruina, Ravguangc ruina taanclou nimei tuang taanv duan guay sini aniu khou kumna duak nga ta bammei azuh tuang pary tei kumna asei mata khatna kha aniu kakhan zauc khou twna ning e. Kumna 78, Kalumlu 78 tuang verse 9 khou tei kumna hylou e: Ephraim mei nunc sauhpay khatni pailu sinna rih bam khou rui pak kan the. Mi hei Israelmei nunc Ravguangc ruina kaniw ta hei di kam talouna, kaniw guay ta Ravguangc ruina nduanglouna, charin charinmei taanv kaniw hei how guangmei tuang di the. Reymei Samuel 7 khou tei rui kahowna, reymei khou tei ruina kaniw rih daw gutmei tuang pary hei Ravguangc ruina kaniw ta takumhna dawlou bo. Kaniw, kaniw khang suang tanc bauhmei, kaniw khang suang heimei nunc, tabui bui nunc, kaniw ruina kaniw tuang pumtan pang thangc Ravguangc ruina taanv hei zu talou kamei ta, Gideon tuang pary khou rui how e, David kanei Goliath tuang pary khou rui how e. Kaniw mbaanv tuang khou sai tei tu mpeyna kha ngam mak tuang di the. Mbaanv khou katinna nuhmaimei tuang, athung nuhmei tuang twmei tuang ram khe. David kanei Goliath, for example. Aniu mei tei, aniu mikzauc khou rui thu ram khatna sini ngam dat makmei tuang luan khou de. Kumna sa tiki Ravguangc ruina talou kamei tei aniu how e. Rih sw guang khou ni, kaniw khang suang maansei kangdai, maansei rihmei kangdai, kaniw khang suang saruk kanei kathumh buna bam bammei nunc ring tanganna kaniw Ravguangc ruina, Ravguangc ruina ngammei tiilou twna kaniw mei tei lungctow guang kamei tuang the. Rei kaneimei Chronicle nsui tuang ruhna 5 khou tei ni kumna salou e, kumlana First Samuel, reymei Samuel ruhna 7 tuang rikdeina 7 khou tei ni kumna hylou e. Mi tuang latbam khou tabui bo tu e the. Nangniw ping riu, nangniw ping riu, mi hei Ravguangc, nangniw ping riu, tagut ro. Rih hei thu Ravguangc tuang de. Ravguangc rui dawlou nimei de. Ravguangc rui dawlou khang de, nangniw ping riu de. Tiki thu nangniw tat gutmei thu nangniw thau the, twna. Nangniw ding bammei thu, nangniw ping mak nga, chamdanv bammei thu nangniw tuang thau the, tiki adawlou nimei thu Ravguangc ruina adawlou puni de. The battle is of the Lord's, twna. Ravguangc tuang rih de, twna salouna kaniw mei tei rih tei ni kumna ngam guang tuang the. Heikumhmei lungc khou Ephraim mei nunc pailu silana, ntaw hei aniu katu kaniw khou naimei tuang, ka hei niw ganv khou nai bammei tuang bui bang kaniw khou nai ngam the. Kaniw khou pai ni nai the, pailu ni nai the, khou saupai ni nai the, baihmei pailu ni nai, saupai nai the, kathu nai the, kaniw khang rih puan nai the. Kumna khwan sini kaniw ta, meic simei nunc, kaniw ta rih sw khang guangmei ganv khou tei, kaniw pailu silana, pai saupai tei silana, kaniw kathei rih ta tei ntheilou lana pak kan the, twna sa e. Joshua tw bammei tei ni aniu tha e, Joshua hei ni Ephraimite the, Ephraim khou rui guangmei mei the. Kai, Ephraim kaimei tuang kaikhwangmei the. Joshua rui thu ding kan e, ding Ravguangc rui kakhang rih ngammei azuh tii kan e. Kumna sa tiki Ephraim mei nunc hei, kadak dak hei, kaniw hei kumna rih swna, kaniw tuang, kaniw lungc nimei bam tei kumna rih swna, kumna Ravguangc rui tiiloumei tuang promised land tei laa nimei ganv khou, kaniw khang suang bam reymei asaekc ni nai the. Meic niw ta tei Ravguangc ruina kaniw ta ni latliammei zaeng khou rui e, ndiumei ta Ravguangc ta acknowledge sw makmei zaeng khou rui e, twna hylou e. Kumna kaniw hei Ravguangc ruina nangniw khang tiiloumei the, twna tagunmei ganv khou tei, heikumhmei baibaihmei Palestine mei nunc, baibaihmei nunc tuang rihmei ta howmei ganv khou kaniw pak the. Mei ganv khou tei Ravguangc ruina taanv talou ni the, kumna sa tiki kaniw saupai tei silana, pailu tei silana pak kan the. Kaniw hei khou tei rih daw hei e tw bam khang ni darkar nai thuy tuang ra mak ge. Lwmna ding a chamdanv bammei khang tei na Ravguangc rui salou tuang de. Kumna sa tiki mei tei sw ngam mak khe, Ravguangc ruina talou puni the. Nangniw ding tho, nangniw tuang position tei laa tho. Ai daw nimei thu ai rui dawlou puni de, twna Ravguangc rui salou sini kaniw tei, mei nunc guangmei nunc ta ariu ma howmei ganv khou kaniw pak kan the. Ravguangc ruina rih ngammei tiilou ni e tiki tiilou ngam mak khe. Kazaeng thu kaniw pak ta timei zaeng khou. Kumna aniu thay e, football hei ai zauc saeng guang the. Kumna football tuang luan hei ni kadak dak thu ai manager swlouna ni guang e. Football plummei ganv khou ha, ball ta zauc mak nga, ball ta katheilou lana pak kan e ta thu, nuh dat mak khe. Ball ta zauc tan tanna pak khang de. Nthei pak bam puni, nthei pak bam puni. Ball ta tei zauc tan tanna nthei pak khang. Ball ta tei mik khou ruina laganv dat nuh mak khana. Ball ti thangc bam cho twmei tei zaucna zaucna nthei pak puni, ball pak guang nimei luan tei nthei pak tuang. Ai rui sa bam kaba thu aniu hei, ntaw hei Ephraim mei nunc kumna, aniu tei hei challenges azuh hei guangmei ganv khou, nang tuang career khou bam pu, nang tuang relationship khou bam pu, tabui bui guang bam pu, aniu hei akhang mak nga, nang theilouna pak khang rap mak ge twmei tuang ai salou ni e. Ravguangc rui nang khang akhang taanv talou nimei kiu, nang tuang challenges guangmei nunc ta tei nang face on, nang zauc lana, aniu pak ding akhang the. Tabui lat Ravguangc rui salou bo, ai rui na, nangniw le twna kandih luaimei nganvna tat pun, ai rui bam duanglou puni de, nang ta tan duanglou puni de twmei Ravguangc, Emmanuel swmei Ravguangc rui na aniu ta samei thu, ping apak o twna sa tuang the. Lwmmei hei aniu tuang, aniu tuang ripuan di the aniu khang tho. Mei zaeng khou rui na, Ravguangc rui nang tuang panty, atuang panty talou kho tw the tho, problems khou ta rui na aniu pak duak khang sw nuh mak ge. Rih bam khou ta rui aniu pak nuh mak ge. Rih bam khou tei aniu face on. Ravguangc rui taloumei kiu nang how puni the, ai how puni the. Mei zaeng khou rui na, aniu khou challenges azuh guangmei ganv khou, nang ping na, ai ping na, aniu theilouna pak kani tei tho. Ravguangc rui na nang khang talou ni twmei tei nang pak ta timei thu, ai pak ta timei thu, mei tei suai kei puni the, nang how mak nga tan puni the. Aniu khang Ravguangc rui na tiiloumei tuang ministry hei, nang ta ata nthukmei tuang challenge gaymei bam khou lou e tw the tho, nang neihla khang nai the. Kazaeng thu Ravguangc rui na nang khou taanv daihmei tei talou bu puni the twmei nang ai thay khang the. Atuang ministry bam khou ni ai rui kakhat ni kadak dak, hei kumhmei tuang challenges, issues gay lang na, o, mei bam khou tei mo bam zih the, mei tuang taanv mo taanv zih the, mei thang tei mo tat zih the twmei tuang, mei tuang lungning khou ning pat re. Kummei sw tiki mei tei Ravguangc rui taanv talou simei lungning the mei tei. Ravguangc rui nang ta lwmna, nang ta piulou khang, mei tuang bam khou thu, mei hei sa liang puni the twna Ravguangc rui na nang ta ndiulou tuang the, mei tuang bam khou ta. Meic baihmei ta ndiulou mak khe, nang ta ndiulou tuang the. Ravguangc rui ndiuloumei hei pumtan ni tiilou ta tuang the, adaw ngam khang ta. Nang khou asei problem guang bammei, akhou challenges guang bammei kaguay hei Ravguangc rui na nang khou pumtan buna tiilou puni the. Mei ta tei ariu athung ngam nuh khang, mei tei problem tei ariu ngam lak nimei khang, aniu Paul rui ni sa e, nang rui na akhang ngam lak nimei tuang nthiammei khou Ravguangc rui na nang ta zaylou ni tuang ra mak ge twna samei tei kumna, nang khou problem or kumna ti challenges or nang ta kanuk tan ni tu tha, Ravguangc rui na mei tei nang ngam punimei khang ta thay de. Nang rui Ravguangc khou, ai rui Ravguangc khou lwmlouna ding bammei tu tha, nang pumtan laa tow ni tuang the. Rih ngammei how puni the. Kummei sw tiki aniu hei mbaanv khou tuang pumc swmei zaeng khou rui na, kummei kanuk guangmei ganv khou ding ngam lakmei, nang asei nang ta kanuk lwmmei tuang lulung khou tei, ata kanuk lwmmei lulung khou tei nang ding akhang ngam kani tu the tho, meic kum kummei tuang problem guang tu bam sini, or challenges or issues guang tu bam sini, nang tan puni the, thay puni the. Mei tuang tei kumna aniu ni Ravguangc rui nang khou akhou talou kho tei the tho, aniu hei problem khou rui pak ta khang ram khe. Ravguangc rui talou ni sini talou ngam makmei twmei kiu, nang problem, ai problem khou rui na pak tatmei, pak tatmei hei the, pak ta nuh mak ge. Nang ding bammei ganv khou rui Ravguangc rui na taanv talou khang de. Kaneimei khou, verse 10 khou tei tabui salou da bo, Kalumlu 78:10, kaniw Ravguangc khou swloumei latryan ngak mak khe, kaniw kalatdanv piu zih the. Mei hei gaanvsaekc rui sa e, Ravguangc tuang baanc karakloumei twna sa e, gaanvsaekc, nang rui ai rui Ravguangc tuang baanc, aniu karak tu karak ngam mak ge tiki thu, Ravguangc ta nang rui taanv ti taanv mak khang twmei hei tabui tuang sw e tei, heikum liang puni bo twmei ganv khou latliammei hei the tu e. Nang latliam rap khou, ai latliam rap twmei ganv khou, Ravguangc rui na talou nimei tei talou ngam mak liang nimei tuang lulung khou na e twna ningting takmei nunc rui ni kumna sana bam bam e. Nang thay mak nga, nang latliammei, tatuanmei tei thu gay e tiki, thayna thayna taanc tuanmei tei tha, mei khang tei thu mpeyna Ravguangc ni si, taanclou ngam makmei tuang Ravguangc khang ni kungliangmei the. Ai thay mak nga, nang thay mak nga ta ri tei thu, Ravguangc khang ni, Ravguangc rui na nang khang, akhang ningting tei tiiloumei tei nang ai discern sw dat thay tei thu gay e. Mei tei thu discern sw dat na pat dat nuh de. Heikummei sw tiki aniu khou thukliangmei rui nang thayna thayna Ravguangc rui na, Ravguangc tuang latryan khatni Ravguangc tuang latdanv nang ai thayna thayna mei tei tuan kanmei ganv khou, Ravguangc khang thu nang ta ata suaihiamlou khang, nkhavlou khang hei kung kamei tuang situation khou aniu rana paguatloumei tuang the twna kum sa ni. Zauc ti khou aniu hei nang ta thay mak dak nga, maanna nang ta diangclou mak ganv khou, nang nu kuang diang zei keylou mak ganv khou, nang lung puam ni sini puam ra mak ge, maanna de twmei ganv khou. Tiki thu thayna thayna nang nu kuang diang ramloumeipu tuang tei thu, nang mpeyna nang lung puam e. Nu kuang ka thu zei keymei tuang event rana rap the. Kum sw tiki akhatpu rui na thayna sawlou, akhatpu rui na thu nang ta swmaanna swlou twmei khou ta, swmaanna nang thay mak nga swloumei tei thu nang nga sini, ai na sini kuaklou ni e. Kum sw tiki thayna thayna nang ta diang zeiloumei tei thu, nang khang ni, akhang ni mpeyna kung e, lung puam mak khang. Mei tei kumna Ravguangc tuang luan khou ni aniu kakhat khat khat zauc khou, thay mak nga ai taloumei tuang khou tei, nguay Ravguangc khang heart sw de. Kumna sin thu, o, kamei rui thay lam mak nga the twmei tuang luan di nai. Kum sw tiki thayna thayna nang ai rui na taloumei ganv khou thu, Ravguangc rui na kamei rui talou dat nimei twmei hei mpeyna khang, aniu khang kungmei tuang the. Khamhmei khou, Ravguangc rui na taloumei kaguay tei aniu amuhmei, amuhmei twmei hei ni mpeyna khat simei khat the. Rek saneina tachat, Kalumlu 78:11 tuang the. Kamei rui talou kanmei taanv kaniw amuh the. Kaniw thow, kaniw khou taloumei charynmei taanv guay ta amuh the. Mei hei ni Ravguangc khang, Ravguangc rui na nang khou akhou talou nimei tei nang ai rui na sw khammei akhat tuang condition mei e twna kumna ai, kumna zauclou e. Zauc tiu, aniu Israelmei nac nunc rui na Deuteronomy charuk tuang tachat, kariak danv, kaluaimei charuk tuang tachat, Proverb charuk tuang zuina khat, mi khou tei ni aniu thay nuh e. Muh mak khang, Israelmei nac nunc ta salou tuang, Israelmei puipu ta salou, ai rui nangniw ta duak palou, nangniw ta tiduak paloumei, nangniw khou taloumei kaguay hei nangniw amuh mak khang, nangniw nac nunc amuh mak khang kaniw guang khou leilou tiu. Kaniw tu kei ni khou, kaniw zip kei ni khou, kaniw dungc bam khou, ding bam khou, kaniw guang khou leilou tiu, ntalou tiu, muh mak kan diu, raclou tiu, guangmei generation after generation thay kan diu twna Israelmei nac nunc khou Ravguangc rui na kumna lat salou e. Muh mak khang, kummei sw tiki kaniw hei amuh the. Amuhmei ganv khou Ravguangc tuang taanv duan tei, taanv dai taloumei tei thay ti makmei thu alau nunc guang damei thu, apu apouc dau hei kumna Ravguangc rui na kumna charynmei taanv talouna guang e twmei hei thay lam makmei thu Ravguangc tuang ngamv hei kaniw nganglou khang thay makmei tuang, Ravguangc ta thowhailou makmei tuang, heikumhmei tuang pat punimei zaeng rui na nang kai khou, akai khou, khatni nang tuang zaat khou talou kamei guay tei nangniw muh, nangniw nac nunc muh mak khang nangniw raclou dat, raclou dat, kaniw guang khou nganvna leilou tiu twna sa bammei la. Asei aniu khou ni zauc e tu the. Nang khou akhou Ravguangc rui taloumei tuang taanv duan hei aniu sandauhmei na ra mak nga, aniu tow nac nunc khou nganvna aniu rui na Ravguangc rui na ata heikumna talou e, heikumhmei nganv swlou e twmei hei alau nac nunc nganvna, nang kik nang ta nganvna thay khang aniu raclou khang the. Talou ti hei, muh hei, muh hei mei ganv khou, mei Ravguangc tuang pumtan, Ravguangc rui na talou dat nimei sini, talou dat manga bam bammei tuang azuh nai the. Aniu khou hei forgetfulness, amuh tatmei twmei hei ni aniu khou simei khat e. Ravguangc rui nang khang akhang talou ti hei, amuh hei, amuh hei hei kani tei the tho. Nang rui sandauhlou mak ka tei the tho. Nang rui ningtow bam mak ka tei the tho. Aniu lungc kai dat nimei kaguay, tauna nunc guay thu tabui thangc rui na, Ravguangc rui na akai ta kumna ata atuang panty hei kumlou e twmei ta kumna thay dat nina sau, meic rammei rui na thu raclou dat ni tuang ram the. Aniu khou mei tuang asei ai rui salou nimei rui na, Ravguangc rui talou ni khwan sini, nang rui pak tanmei ganv khou, nang rui escape swmei ganv khou, katuang victory ta, opportunity naimei tei nang ai pakduak kan the. Ravguangc rui talou ni sini nang rui na latliam timei zaeng khou rui, ai rui latliam timei zaeng khou rui na, kamei rui talou ni sini talou ta ngam makmei tuang aniu khou azuh nai the. Kathumh mak khou, Ravguangc rui talou ti hei, amuh hei hei bammei tuang azuh ni aniu khou kumna naina bam bammei tuang the. Hei zaeng khou rui na aniu hei Ravguangc ntaw tuang ganv khou aniu battle hei aniu tuang ri hei kazat kazat di the. Puipu guay rui na ni, nac nunc guay rui ni, kazat kazat, katuang katuang challenge ntaw hei, ravpian hei rui na aniu normal kahu nungc lungc bammei tuang thiak riak khou tei, lungc dat ngam mak khe, taanv dat ngam mak khe, tu dat ngam nuh mak khe. Aniu khou heikumhmei tuang azuh challenges guangmei ganv khou, puipu nganvna, nac nunc nganvna, pakduak khang, panty ryanramei khou rui pakduak khang, panty tuang frustration khou rui pakduak khang twna pak, ai thu duak kan ni the twna kara karana kumna phuna ta bammei azuh nai the. Aniu Ravguangc nac nunc guay thu, Ravguangc rui na nang ai asei kai bammei tuang lwnlung hei Ravguangc rui thay tuang the. Nang khang akhang tii guang bammei tuang puatrit hei ni, nang phungc ngam lak nimei, ai phungc ngam lak nimei tu phungc guang mak khe. Nang khou talou nimei tei, nang rui na tanmei, nang khou talou, nang khou, nang tuang puatrit tei nritlou, Ravguangc tuang suaihiam tei daiclou, Ravguangc tuang pumtan daihmei tei nang howlou tu puni the twmei tei kumna saloumei tuang the. Ravguangc rui na aniu khang taloumei kaguay hei aniu amuh manga bam bam khou twmei tei kumna saloumei tuang the. Ravguangc tuang suaihiam mathiuna khou, tingtowloumei kaguayna khou tiiloumei sw diu. Gayna aniu guang datmei Sunday nungc ke rui na aniu gayna ariu da khou, Ravguangc tuang suaihiam mathiuna khou naimei sw kan diu. Amen.